Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde ian 14, 10 month, 2025 mo. De ripengrang, mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode na·simangna 08 kal·amo, 08 kal·a. Aro 70 kal·amo, 70 kal·a. Jemangan na·simang mijalo angni jumangko pi·e ra·achim. Namen na·simangna angni pi·atako ra·giparangde namen success ong·amo. Anga na·simangna matma manggni skanggipa nikchenggipako pi·ata. Matma manggnide na·simangna 44 re·bajawa. 8 re·gen ine aganatamo. Mijalni video-ko na·simang nipilaibo, anga na·simangna 8 re·gen ineming agana. Uan na·simangna 8 kal·a. Mijalode 08 kal·amo. Ian 8 na·simangna aro ending-koba anga aro seng·o nikgipakoba na·simangna aganata. Seng·o nikgipaba apsan ong·aia uan. Seng·o nikgipade na·simangna mande bang·an mi cha·enga ineming agana. Mi cha·gipara plate-o cha·enga, plate-o ra·chake cha·enga ineming na·simangna aganatamo. Ian mide depako na·simangna, mide 8 ine aganata, na·simangna ian 08 kal·jok mijalode. Plate-de 0 ong·aijok, jeba ong·bo anga na·simangna plate-de 0 ong·gen inede pi·atja, indiba na·simangna plate-o ra·chake cha·enga ineming aganata. Jemangan na·simang direct pi·e ra·a man·engen. Aro angaba na·simangna 8 ong·gen ine aganatamo. Ian jemangan kal·na sikode 8-ko kal·bo ineming aganata. Ian house aro ending na·simangna mijalode namen success ong·amo jumango. Indiba anga na·simangna isapode namen success ong·e man·ja. Anga mijalode na·simangna isapko man·jamo. Jeba ong·bo da·alni isapko na·simang kal·na sikode kal·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, subscribe ka·e donbomo. Mijalode na·simang angni video-ko sak 10,000-na bate niaha. Na·simangni nianina sakantikon mitelamo. Aro bang·bata na·simang angna bang·batan angni video-ko niming dakchake donanganina sakantikon mitelamo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Jemangan da·alni house aro ending-rangko na·simang kal·na ska, kal·na gita man·aigenmo. Skanggipa da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni house-ode anga 1-ko man·amo. 1-ko man·a, 6-ko man·a. Ending-ode betako man·ana, 5-ko man·a. 5 aro 2-ko on·amo. Jemangan na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na ska, tarie kal·na gita man·gen. Jemangan house ra·nakode angni isapode da·alde na·simangna 1 ming 6-ko man·amo. Na·simang house ra·nakode house-kode 1 ming 6-ko ra·bo. Ending-de ian 5 ming 2. Jemangan na·simang 5-ko ra·na ska, 2-ko ra·na ska, ending-o ra·bomo. Angni ending-de iarangan. Jemangan na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na iano ming 12 guti ong·katgen. Skanggipa 16, 61 dake kal·bo. 16, 61, 52, 25, 65, 56, 12, 21, 15, 51, 62, 26 dake kal·na gita man·gen na·simang. Iano ming 12 guti ong·katgen, jemangan na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na ska, tarie kal·aibojokmo. De, da·ode jemangan na·simang da·alo angni isapko kal·na sikengachim, house aro ending-rangko kal·na gita man·aigen. Skanggipa anga na·simangna ian 1 house, 6 house dake on·ajok. Gnigipao na·simangna ending-de 5, 2. Iako na·simang jemangan salanti ending ra·engachim, house ra·engachim na·simang ra·na gita man·genmo. Bang·batan comment-o ka·enga. Mijaloba first number man·mano ka·tengamo. Ending ra·animo, angaba ending ra·ania. Mijal pi·atako ending ra·ana, 8 ending. Miteljok na·simangni ra·anina, jemangan na·simang angni jumangko ra·a, bang·batan man·amo. Mijalode na·simangna sak 10,000-rangna batpile views-ba niamo, jeba ong·bo, na·simang bang·batan man·engen. Man·ode na·simang comment-o u·iataibojokde. Da·ode, da·alni house aro ending-rangkode on·angaha. Da·o anga na·simangna pair number-ko on·atgenmo. Da·alni pair number-kode anga pangnan pair number-kode on·rongaia. Jemangan na·simang pair number kal·na sikja, kal·gijaba donaibo. Da·alni pair number-kode anga mingbonga select ka·e ra·baiamo. Ripengrang, da·alni pair number-ode 22, 22, 55, 44, aro 33. 99, 99 mo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. Da·alni pair number-kode na·sima ia 44 ming ia 55-ko ra·e niaibo. Ia minggniko na·simangna pair number-onikode mingbonganiko saldao likatengamo. De ripengrang, da·alni, da·alni direct number-ko on·atna, da·alni direct number-ode, da·alni direct number-ode anga na·simangna 79-ko ra·benga. Aro 73, 73, 75, 74, 25 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unit-kode na·simani ia 25-ko on·atenga. Aro ia 75-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. De, da·ode anga na·simana bon·kami hit number-ko ra·benga. Da·alni hit number-kode, da·alni hit number-kode 24, 24 aro 29, 42, 53, 59 mo. 59. 59. De, da·ode na·sima unit-kode ia 59-ko ra·e nibo. Ia 24-ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok mo. De, da·ode na·simana anga jumangko aganatna. Mijatamo angni jumang nikgipade indake nikamo. Da·ode saksa mandeara, saksa mande me·chikmaramo tangaenga. Na·simang pi·rae nina kusi ong·ode pi·rae nibomo. Skanggipa nikgipa indake nika. Skanggipa jumang nikgipaora ia tanggipa mandean me·chikma saksaona re·bae grapenga, maiba siengamo, sienga. Ia tanggipa mandean grapeming siangaijokmo. Da·ode siana ia me·chikmade saksa nong·eming biade, ayau, amika ma·gipade indake angni nokona re·baeming sie on·a ineminga biade suko ong·jaenga, manderangna kenenga. Anga angni nokona re·baeming maidakgipa dake amika chawarigipani ma·gipana mo, chawarigipani ma·gipana, amika ma·gipade siaengjok ineming biade grapengjok mo, ken ineming grapengjok. Da·ode ia mandede sisrangaiaha mo. Na·simang ikon pi·rae nibo, haida botoni kal·pilgenma. Botode na·simangna zero-ba ge·gni donga. Aro 08-kon ra·pilgenma, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo, iakon pi·rae nina sikode mo. Aro gnigipao nikode na·simangna sakgni mandeara mai dakana. Ia bisongni gakchi bipangko den·choke ra·ana, den·choke ra·akora rama samo ge·bri donangamo, rama samo ge·bri donenga. Da·ode nora bu·suraranigimin ia sakgni mande, ma·ningsa re·anggipaba, saksade me·apanjok aro ma·gipa dake ma·ningsa re·anggipaba. Ia gakchiko aganangemo, gakchikoba ge·bri donanga. Maianasa rama samo donangaijokno. Intango ge·na am·engana ineming aganengamo. Da·ode ian last-o nikgipaba indake nikamo. Na·simang pi·rae nina kusi ong·ode pi·rae nibomo. Ramade na·simangna ian ramade 7 ong·gen. Dakeming hisab gita ian gakchi ge·bride 4 ong·ainaba donga. Na·simang 4 ending, 4 house ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibo. Skanggipade na·simangna ian me·chikma saksani nokona re·bae me·chikma skan siako nikengamo. Tangaenga, da·onan tangaenga, deba jumangchide sianamo. Jibongbo na·simang iakon pi·rae nina kusi ong·ode pi·rae nina gita man·gen. Jumangde ian na·simangna ia gakchi den·ako ge·na ramao done dongipade seng·osa nikamo, iade seng·osa. Na·simang iakon pi·rae nina kusi ong·ode jumangkoba pi·rae nina gita man·genmo. De, da·alni video-de iarangsan, isuba sakantikon mitela.